Ass wis 39. Aɛraḍ. Sidi Ṛebbi yenna-d di Tira Iqedsen d akken Lmasiḥ ad d-yas d amsellek n ddunit. Tameddurt n Sidna Ɛisa tbeggen-d belli d netta i d-qesden lanbeyya i d-ihedṛen fell-as. Nnbi Icɛaya yenna-d ad terfed tɛezrit s tadist ad tesɛu aqcic. Ɛeddan leqrun, yeḍra-d wayenni s tlalit n Sidna Ɛisa. Nnant-d Tira Iqedsen, amqeddes ara d-ilalen ad as-ssawalen Mmi-s n Sidi Ṛebbi s ṛṛuḥ, mačči s lǧetta. Neɛqel-it s tikli n tmeddurt-is. Yesseḥla imuḍan, isemḥ-asen ddnubat-nsen, yerra-ten-id ɣer Sidi Ṛebbi akken ad afen amekkan iheggi-asen-t-id di tgelda tameɣlalt n Sidi Ṛebbi. Isebbel iman-is deg umkan imednuben. Mi ɛeddan tlata wussan, yeḥya-d si gar lmitin. Akka, iḥell-aɣ-d tarnawt ɣef lmut akken i tt-irad Sidi Ṛebbi i d-teḍra. Sidna Ɛisa yenna, yiwen ur yezmir ad yekkes tudert-iw, meɛna d nekk i tt-yefkan s lebɣi-w. Yeḍra-d wayen i d-nnan lanbeyya ɣef Sidna Ɛisa, ibeggen-d tidet n Sidi Ṛebbi. Lanbeyya uran, awal-ik a Sidi Ṛebbi d lkamel ur ifennu. Ma d Sidna Ɛisa yenna, igenni akked lqaɛa ad fnun, ma d imeslayen-iw ad ddren i lebda. Sidna Ɛisa yusa-d ad aɣ-d-yawi tudert yeččuren. Maca, amdan yeffeɣ i ṭṭaɛa n Sidi Ṛebbi asmi yella di leǧnan n Ɛiden, yextar abrid-is i t-isbeɛden ɣef win t-id-ixelqen. Tira Iqedsen qqarent-d, imdanen akk denben, am akken d-qqarent, lexlaṣ n ddnub d lmut, lmut-agi n ṛṛuḥ, lmeɛna-is d beṭṭu ɣef Sidi Ṛebbi i lebda. Am akken Sidi Ṛebbi i d-yefka ikerri deg umekkan n mmi-s n Sidna Ibrahim, akken daɣen i ɣ-d-iceggeɛ Sidna Ɛisa ad yemmet deg umkan-nneɣ. Tameddurt-ines, lmut-is, ḥeyyu-ines gar lmitin, rran-d tadukli gar Sidi Ṛebbi d kra n win yetteklen fell-as. Tura, Sidna Ɛisa mačči kan iɛfa-yasen ddnubat-nsen, meɛna isellek-iten ula si lḥisab i d-iteddun. Akka ihi tura, sɛan lettkal ad kecmen ɣer lǧennet, u ad ɛicen yid-s i lebda. D tudert n tlelli ɣef tezmert n ddnub i d aɣ-d-yettak Sidna Ɛisa ass-agini i yal yiwen. Ayagi mačči d atbaɛ n ddyana, meɛna d liman deg isem n Sidna Ɛisa i d-yennan, aql-i beddeɣ ɣer tewwurt sṭebṭubeɣ, ma yella win i d-yeslan i ṣṣut-iw ad d-yeldi tawwurt, nekk ad kecmeɣ ɣur-s. Yeɛni ad d-nezzi ɣer Sidi Ṛebbi, ad namen belli Sidna Ɛisa ikcem-d ɣer tudert-nneɣ, ad aɣ-yeɛfu ddnubat-nneɣ, ad aɣ-yerr akken yebɣa ad nili. Ur ilaq ara kan ad neqbel ayen i d-yeqqar s tmusni-nneɣ kan, ilaq ad t-neqbel di tudert-nneɣ, ad neqbel ṛṛeḥma-ines s liman daɣen s lebɣi-nneɣ. Mi yewjed yiwen ad yeḍfer Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yezmer ad as-yehḍer s tẓallit tafessast. Ahat ula d kenwi tura twejdem ad teldim tawwurt n wulawen-nwen i Sidi Ṛebbi. Ma yella tqeblem, ẓallet yid-neɣ taẓallit-agi deg wulawen-nwen s tsusmi. A Sidna Ɛisa, ḥwaǧeɣ-k. Tanemmirt imi temmuteḍ ɣef umidag i lmend n ddnubat-iw. Aql-i qqareɣ-d s ddnubat-iw, bɣiɣ ad tubeɣ. Aql-i ldiɣ-ak tawwurt n wul-iw, qebleɣ-k d amsellek-iw, d Ssid-iw. Tanemmirt imi i tsemḥeḍ ddnubat-iw, imi d iyi-tefkiḍ tameddurt i lebda. Err-iyi d amdan i tebɣiḍ ad iliɣ. Tura aql-i seg wid iteddun yid-k. Amin. Akken ad jerrben tamɛict n lbaraka i d asen-iwɛed Sidna Ɛisa, wid iteddun yid-s ttmeslayen i Sidi Ṛebbi yal ass di tẓallit, qqaren awal-is, smeḥsisen-as, heddren fell-as i yimdanen wiyaḍ, ttemlilin, ttnejmaɛen d wid merra i t-iḥemmlen yerna umnen yis. Ihi ur tettut ara lweɛd-ines. Tettunefk-iyi mkul tazmert, ama di lqaɛa ama deg igenwan. Ma d nekk ad iliɣ yid-wen yal ass, alamma d taggara n ddunit. Ayen yebɣa Ṛebbi ur yettbeddil ara. Amek Ṛebbi yebɣa ad xedmeɣ lebɣi-s? Amek tella tudert-iw d Yasuɛ?